Hello, nga gana abu tunglung, abang buru tunglung, anyi barme tunglung. Sulu ngo si Qutub Minar, Qutub Minar Delhi si dopam katabe ngo si, so road su ke ipu lai kula, taxi lo ipu lai ka su be hari ku. San ticket na chodri pa, ticket na chodri pa, wese nyi au ja donya pa, danya pa, kal donya tu. Oke, ticket nakube ngo si hari ku. Nyi sul sang maza anya pa ra be si. Ngula kas de ticket na de be si line dadung nya doku. Oke si ticket line ne kato, lamba line. Oso ticket nala kejeng osu ge alo ge. Oh, ticket nalaila, maka Qutub Minar katam tar nala ai. Oke si ticket namu de be si buru anyi kuda amu pane, buru anyi da amu ticket na de kue. Paku, alo are ku ticket na de kue. Oke si asa japa ticket te. Oke ngam ngul Indian nam champi go. Oke, ado alo ge habuam langke go pa. Langke go sinyi line danya pa, nyi kata be abu eh. Ngul si tolo cha line donyi. Ngul si ticket nala kul orang atan la ai. Finally, ngul si ticket pai pak na ai. Ticket de seke ku pa, pata ku pa, nenggal pai pa ai. Ticket mil gaya. Abhi isko pakad ke banglaila ngul tolo ya be na ai. Angtan Qutub Minar tolo hari ni. Nula katam tarin la ai. Sa banglai ngul adi kune tolo go hi dopane. Nula kal jotam tari nala ai. Longa ana abu tunglung, oke abang buru tunglung, oke anyi banme tung sulu si Delhi si Qutub Minar no so nyoku sina ga ala pa muku sina ai. Oke Qutub Minar sam ngo keje anglain dulam katam tarine. Awo ye mapane, hido mapane, anyo ye bingtam lana ai, katam tari. Oke si alo, alo area nga akar lang anyu ka apel na video katam tari na was. Ngula ane abu eh kapa kuma abu na, so tulu ga as nyuk ma abu eh. Qutub Minar so ga atung au nga ngo jotam tan katu ka ai. Oke si masa, si sulung ka kabam sing ama, nabam ama, ngul si tulu ga na ai si kabam tari. Otu ya abu asi. Oke, Bharat Diru. Bharat Diru, kam ngul kabam tari kaje. Oh, alag alag mulai katam tari bingtam tari nala ai. Bharat Diru ko turu dikha de. Asul nga angbam si Bharat Diru, kena ama bunyi. Asul katam tari nala ai. Oh, hum log dekhega ai, waise. So Qutub Minar eh. Oke, sam ngo nulam kaje alo bare malu anglai lit go atung au pane. Amo katam jotam tari nala ai. Kujai. Oke ngo si Qutub Minar lakang ja si aaj pa. Qutub Minar lakang ja si ngo aaj pa ku. Te katu ka du au pa, changma do ma au pa, katu ka. Te du au pa ai. O sina pa ni na? Oh, silo ka katu ka. Bahut lamba hai sina ai, au ja pa na. Oh, si Qutub Minar si one of the tallest brick minar na ai. Brick lage, ata ita lage ba na. Langsang buk alang lage manam. Gangda langsang itu au so malanga au yabu eh. Delhi si dopan la ai. Okay, sam 12th century o mai kubani na. 12th century o malakula, so ke Muslim na ai, Islam itu ke malaila. Sam ke jaise round round angla katu je ai, bahut bada hai. Suta round je, suta anglaila round katam tu ai, ana abu tung. Ke kas la kuma sina ai. Over ja au pak. Tolo ye. Lungsa jate mapana ai alang eh. Ngasi aku eh. Oh, ana abu tung nulam kata jotam tam godung tu ne. So au si 72.5 meter. So ke Qutub Minar so au ngana ai. Tolo au ngana. Oke, so orang si 379 steps dopa. Tolo chadu bena 379 steps, orang ena ai, chaku bena. Oke, sam 12th century o mai kubani na. So sam na ai. So sam, so namne sam na 12th century mai ku. Oke si, sa mubu anyi aking mamani na. First sa macho ge bue, sa marab la mage debe Qutub-ud-din Aibak. He sam macho la marab ibani na, Qutub-ud-din Aibak na ai. Malaila, oh, mu kokang mu first story. Si pachta story, five story pa na. Okay na ai. Si area bam permanent jam tumpak na. Lemu ni amo kuma na ai. Oh si five story. Okay guna building guna ita nga ita si temi chala ita lage be round be kokar be mapana ai. Tena ai sita agus uang ka ita nga mai bain na. Okay, tolo ke dui tinta charta pachta talam macha ko mu kokang be sangsi kubu. Okay nge successor na. Oh mu kokang raja sangsi kubu. He mai kubain na sam na. Alo so ke sam na ai, maling kubu na, last maling ja kubu Iltutmish la na. Iltutmish, Iltutmish sakala raja he maling tuk bain successor na ai. O so ke te te ja ja ang tla ka ho chot ja ja te au jang de, te ja de ja ja na ai. Okay, alo alo round. Okay, si 15 meter pane kudu na so marap kusi na ai lakang na. 15 meter koi pane so marap kusi akong na ai. Okay, nyi ra al kal donya da ai jaso. Area barem bacham si na. Okay, si area be aku. Sam atu 1974 racha nyi ha si bal hal kal au chamula na. Chai ban so area su gena ai. Hoge 74 je hoge 1981 ho bondo ek bai na. So au chamu gama na ai. So chaga ma nam se. Hoge chamu kuna me. O nyi 1981 ho report mutebe 45 jon gubna champi gola ango gubni si bai na orang so. Ani samki samar samji samri lakla, chachung chare lakla, nyi chaki lakla na. Aso malang pumcha pen light nyi ji balai. Light nyi ri ni o. Ki tari ne re, ma gu tari ne ulu we ulu, pulu we pulu, sibu we sidu, jeling we lingdu. Chaki chamar kuni o. Oke, ek balai ni samna. Qutub Minar so, oga nyi orang chamu kuma amu kuma be. Aso ek balai ni. Bondo ek balai ni samna ai. Pasu ka Qutub Minar pagu ke. Sibadem bacham si bul celebration malana. November, October am si light celebration mala so festival dance cultural mala si rikum rikum na. Berem bacham si na ai. Riku pa oga pasu katam keren malam na ai. Oke, si suka kato ka. Iman anya apa sina ai. Oke, si bul nam sama nam as a sign of victory over other kingdom. Si bu Hindu kingdom maya lai kula. Oke aku nama na. Bul Muslim na ai, Muslim ruler sama ku. Tulo te bul the first mosque marap nama na. First mosque so bul in the North India so. Islam mosque na mai alas marap na chona mana tena ai. Tolo mosque tena dom te. Tolo ge oke nge mosque amin ge Quwwat-ul-Islam. Quwwat-ul-Islam mosque la na. First mosque in India so, North India so machona la nama ai te te. Nyi ara hal kal do nya da ja. Amna bingtam bilana ai, oke. Odo su anglai lengo ekta pillar akatam, iron pillar lana. Iron pillar isme na. Si iron pillar ako te dopa na. Iron pillar telam. Kya ni singma telam bingtam te so. Isme bahut kahani hai. Gyola kuram. Si iron pillar ak dopa na. Iron pillar lana ai. So iron pillar si 7 meter uncha hai na, sina ai. 7 meter au pa ne, 7 meter au tu na. Oke si, aso ke 2000 years tak rust mamar dama bana ai. Years hisab sab kala na. Mamar dama abo kala na ai. Mamar dama abo kala na. Test of time, time of test makala na. O kitna sa samay ja sakta la na ai. Oke si iron pillar. Inda Qutub Minar la bingtam samna ai. Kanya tu ka ai. Oke, ngo si nula bingtam pikul Qutub Minar na ai te piche te. Ngo si gala nula atam tam do ni aja hal do na. देख सकता है, बहुत सारा लोग यहाँ आया हुआ है। आयरन पिलर जो तंपा है। ऐसे नज़र आ रहा है। देख सकता है, बहुत बड़ा एरिया है। Vo hai is pe. Vo nam do, ming so, ming raja. Mukna mana, most simple. Ala prata manya ai. Prata ka bahut sara ni. है। देख सकते हैं आप। क़ुतुब मीनार सामने में है। Inyo dekh ek bar ko like hai ya to bhai. Ai. Oke, tisi. Mas pakung si Qutub Minar. Kalam aku de matai bani na. Alai Minar la na. Alai Minar la si aku mengotai bani na. Alai Minar. Dan pepa nolam kajo ngabing tanam si ngo pura nolam background. Angke katam pa si Alai Minar la na ai. Raja nge aso Qutub Minar am double guna koya do matai bani na. Amata kuna memo achla kula sili ri kunya samuk map si. Dongo bak na ai. So bahut bada hai. Nolang ka jangke ka tampi bana ai. Sam ka alaka. Si nyibing si ach paku suka Iltutmish aso Qutub Minar mabuam na. Tomb of Iltutmish ach paku. Shamsuddin Iltutmish. AD 1211 ho paku, so mo nyibing sam mok kamena ai. Sipa alu ke mo ke san ma abu guna nyina. Qutbuddin Aibak ke ma abu guna nyina. Huga nyibing e ngo si hal katam peso sipa. Mo ke nyimu tombuk na ai. Iltutmish ge nyibing e si. Mam sama so sama litu kubani na. Iltutmish ke na ai. Qutub Minar maling mabue na. Nyi si alaka nya do. Apa pa na ai si. Miskin. Koi ja pa, muga oke si kam na ai. Ini si ka koi ja awasa oke pa mis pa. Inyo kade kade sumpar do bakal isbakla si. Mana bakal pan ai. Oke si su ta su ke Qutub Minar view am la kata mo ne. Au pa oke si ni ko me. Ngo su lengri kune na ai. Kati kula na alo ke. Nyibing su nama bu nyibing malang kati su lengri kune. Nyi se kal do nya do ai ja sira. Ama ka ke au ke mana dos paku. Yala kuram. Qutub Minar ke katu ka.